Alawi, muryango wa hiri. Sadaka za unga. Bwana akienderera kunena, akiamba, mut'u yoyosi akimala kumwambozera Bwana sadaka ya unga, sadakaye indakala ni ya unga utsunyu. Andaumwagira mafuha uwangize uvumba, na ende nawo kwa alombi mario ni at'u a lukolo lwa Haruni. Mulombi mumwenga andahala kofi ra unga udziwotsanganywa na mafuha na wo uvumba wosi, na auoche ho dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka, here muthalo wa ukumbusho. Yo indakala ni sadaka ya kocha, muruke mudzo umufwahizao Bwana. Sadaka ya unga indiyokala idzasala, indakala ni ya Haruni na anae. Sehemu iyo indakala ni sehemu eri zaidhi kahi za zo sadaka za kocha, zindizokala zambozerwa Bwana. Mut'u akimala kwambozera Bwana sadaka ya unga udzioochwa na jiko ra kuochera mikahe, naamboze mikahe ya unga utsunyu usiongizwa ts'ats'u, na basikuti isiyongizwa ts'ats'u idziyohakwa mafuha. Kala sadaka ya unga ni ya kukalangwa na kikalango, indakala ni ya mukahe wa unga utsunyu udziwovugwa na mafuha, uriwo k'awongezere ts'ats'u. Wo mukahe undaumogola-mogola, umwagire mafuha, yo indakala ni sadaka ya unga. Kala sadaka yo ya unga ni ya mikahe idziyogit'wa na sufuria, niikale ni ya unga utsunyu udziwotsanganywa na mafuha. Sadaka ya unga indiyokala idzatengezwa kwa ngira zizi, undaireha kwa Bwana, undailazha kwa mulombi, na ye mulombi andakwenda nayo hatha kijaja cha kwambozera sadaka. Andamboza wo muthalo wa ukumbusho kula kwa yo sadaka ya unga, auoche dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka, here sadaka ya kocha, muruke mudzo umufwahizao Bwana. Sehemu ya yo sadaka ya unga indiyokala idzasala, indakala ni ya Haruni na anae. Sehemu iyo indakala ni sehemu eri zaidhi ya yo sadaka ya kocha, indiyokala idzambozwa kwa Bwana. Kila sadaka ya unga undiyoireha kwa Bwana, ni suthi ikale k'aina ts'ats'u, kwa kukala ninwi k'amundaocha ts'ats'u hedu uchi wa nyuchi kahi za sadaka ya kuocha indiyombozwa kwa Bwana. Unadima kureha malumbuko kwa Bwana here sadaka, ela k'undagamboza dzulu za kijaja cha kwambozera sadaka here muruke mudzo. Sadaka za kwako zosini za unga, zangize munyu, usiriche kwangiza munyu wa kilagane cha Bwana kahi za sadaka za kwako zosi za unga. Ukimala kumwambozera Bwana sadaka ya unga ya malumbuko, undamboza masuche ga ngano ga kuocha na masuche maitsi ga ngano ga kuhondwa. Undaingiza mafuha na uvumba, indakala ni sadaka ya unga. Mulombi andaocha wo muthalo wa ukumbusho wa masuche ga kuhondwa hamwenga na go mafuha na uvumba wosi, here sadaka ya kuocha kwa Bwana. Ni hayo tu.